Hai ripengrang, na·simang sakantinan sangsai good morning, na·simang nirenga A·chikdil YouTube SS channel-niko mo. Teng ian date 26 ja 5, 2025 ne. Teng manching 24 tariko kal·angpa number-rangara first round aro second round mo, first round aro second round ne. Sorry. First round-oba 08ko kal·angha aro second round-oba 08ko apsan daken kal·angha mo. Teng manching da·al ra·bakgipa house aro ending-ko joljol nirangskare nok. House aro ending-o na·simang da·alni bako baitarangko select ka·abana. Na·simang iako house aro ending-o 3 house aro 8 house iako na·simang da·alni bako house aro ending-o block-e kal·na gita man·gen. Na·simang iako 38, 83 dakeba kal·na gita man·aigen ne. 38, 83 aro na·sima iakoba tarina kal·na gita man·gen. 03 dakeba kal·na gita man·aigen. 08 dakeba apsan daken kal·pilna gita man·aigen mo. Maina iade na·simasa pangchakaia ne. Teng manching da·al gutirangko niangkugen mo. Gutirangara na·simana baitarangko select ka·rabana. Ta na·simana joljol mesokgen. Sorry. 86 aro 60, 90 ne. Iako na·simang ultabo 68, 06, 09 mo. Iako na·simang ultai kal·enbo ia line-ko bang·bat kal·e, ia kosakgipa line-ko bang·bat kal·e kal·enbo, ia ka·makgipa line-niko na·simang normal-o kal·ina gita man·gen mo. Teng manching da·al gutirangko joljol niangkugen. Gutio na·simna baitarangko select ka·e ra·bakona. Skanggipao, sorry. 50 aro betena 56, zero double mo. Zero double na·sima iako 55 dake ultatebo value-ko mo. Teng iako 65, 05 ne. Ia kosakgipa line-ni nambat kal·enga, na·sima ia kosakgipa line-niko kal·bo, ia dake kal·enibo mo mongsongde. Iako, iarangko normal-o kal·na gita man·gen mo. Iasan da·alna ra·bako video-rangde, na·simang gital mande ong·genchim ong·ode channel-ko like aro share, subscribe ka·e donangna gita gualnabe mo, sakantikon mitela.